70943 dimoun i lo rezis voter e kalifye pour vote dan eleksyon prezidansyel ki pou fer le 3, 4 e 5 Desanm. Yer, reprezantan sak parti politik e osi kandida endepandan ti ganny en kopi sa rezis voter sertifye ki'n enprimen e osi enn elektronik. Zot osi gannyen e siny en kopi kod kondwit ki gid lafason ki bann kandida e osi bann siporter i devret konport zot dan sa peryod eleksyon. Parmi bann dokiman ki bann parti politik e osi kandida endepandan ti resevwar avek Komisyon Eleksyon yer, zour Nomination Day, ti kopi rezis voter sertifye. Sa dan son versyon enprimen e osi en kopi elektronik, parey bann parti ti pe demande. Sef Zofisye Eleksyon, Msye Charles Morin, i dir lo sa lalis voter i annan en total 70943 dimoun ki kalifye pour vote le 3, 4 e 5 Desanm. Ladan i 35929 fanm e 35014 zonm. En sif apepre 1500 an plis ki dernyen eleksyon prezidansyel ki ti fer an 2011. Ti annan serten kontansyon an sa ki konsern rezis voter, sa ki devret lo la devret sorti, sa ki pa devret lo la. Eski sa in, ki mannyer in ale? Bon, sa Komisyon Eleksyon in fer son travay e in asire ki sa bann dimoun ki pa ti sipoze lo lalis in ganny retire e sa lalis in fini ganny sertifye. E sa lalis, se sa lalis ki pou ganny servi pour eleksyon le 3, le 4 ek le 5. I annan 25 distrik elektoral ki dimoun pou vote ladan. Anse Etoile i pli gran distrik elektoral avek en pti pe plis ki 4000 dimoun e pli pti i Port Glaud avek anviron 1910 dimoun ki pou vote ladan. Lo size Ile Perseverance, kot i annan dimoun sorti dan preski tou distrik dan pei, Msye Morin i dir ki en resansman ti fer laba e Komisyon Eleksyon i konnen ki bann distrik sa bann dimoun i sorti. E ki le 3 Desanm, sa bann dimoun pou vote dan en stasyon spesyal. E nou'n deza zwenn avek bann kandida e zot reprezantan. E nou'n donn zot prosedir ki fason sa distrik Perseverance, sa special station pou ganny deroule. E mwan dan mon prezantasyon zot ti la, zot ti napa gran konsern, zot pa'n fer sorti, demann bokou kestyon. E nou'n donn zot prosedir ki fason sa bwat vote e sa sorting e sa distribisyon zour eleksyon le 5 pou deroule. E mon avi pour mwan, zot ti satisfe. E mon krwar ki apre ki nou'n zwenn zot tou dernyerman, semenn pase, ki zot in ganny en pe plis leklersisman e prezan, a mon avi pour mwan, i en pe plis transparan e i en pe pli kredib lafason ki sa stasyon pou ganny deroule. E touzour pandan sa rankont yer, reprezantan sak kandida prezidansyel ti osi resevwar en kopi kod kondwit ki pou gid zot konportman e osi konportman zot bann siporter pandan sa peryod eleksyon. Sa kod kondwit i en kod ki ti ganny aksepte par tou bann parti politik. I en sort of MOU pour zot konnen ki mannyer zot pou fer zot political campaign e ki fason eleksyon pou ganny deroule. And pou fer sir ki eleksyon i ganny deroule dan en fason free, fair e personn pa, kwa, more or less, sikann kanmarad. E nou ti a voudre ki sa eleksyon i deroule dapre sa code of conduct ki nou'n fer. E i en prensip kot zot in dakor lo ki fason zot pou deroul zot kanpanny e lafason ki zot diferan posters and the campaign material itself e ki fason ki zot pou go about avek zot bann siporter, zot pou konport zot lekor zot menm.